Сән менд бәәнт, күндтә телехәләгәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева Әәдрхнд давсн «Әрәсән өмн үзгин меҗә харулһна 100 җил» нерәдлтә тодлврин темдг секлһнә байрин кемд давсн керг-үүлдврт орлцҗ, Хальмг Таңһчар болн Әәдрхнә областяр үүлддг Әрәсән ФСБ-н меҗән заллтын ветеранмудыг болн көдләчнриг профессиональн байрла болн меҗән церглт бүрдәд 105 җил болсн өөнлә йөрәв. Меҗән заллтын көдләчнр эврә андһартан болн цергин даалһвртан, күцәх даавртан итклтә, Хальмгин шунмһа дөңнлһнд мана Төрскнә һазрин әәмшг уга бәәдлин, экономикин бат бәәдл теткҗәнә. 100 җил һар меҗән цергчнр орн-нутг харслһна бәәдл батрулҗ, государственн меҗә харсч йовна. Эндр меҗән церглт онц чинр авч, келн улсин әәмшг уга бәәдл харсч, мана Төрскнә салу болн бүкл бәәдл тогтаҗ, өөдән чинртә государственн даалһвр күцәҗәнә. Мөчн сарин 11-әс авн Элст — Анапа маршрутар төмр хаалһар җисән эклҗәнә. Поезд долан хонгт нег дәкҗ йовхмн. Энүнд хойр купейн, хойр плацкартн, 180 күн багтдг вагонмуд орна. Билет хулдҗ авч болҗана. Плацкартн үнн 2000 арслң мөңгнәс авн, купейн 3000 арслң мөңгнәс авн эклнә. Локомотивмуд хальмг туристнриг Хар теңгсүр һаха сарин 17 күртл зөөхмн. Хальмгин сурһульчнр болн дунд шишлң сурһулин оютнр программирования курст орҗ чадҗана гиҗ Хальмгин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев болн багш Дальган Горяев РИА Калмыкиян барин цутхлңд зәңглв. Эдн яһҗ курст орхин, сурһульч ю дасхиг, энүг чиләсн хөөн ямаран иргч күләҗәхин тускар келҗ өгцхәв. Курст 8-гч — 11-гч классмудын сурһульчнр, 18 нас күрәд уга шишлң дундын сурһулин негдгч, хойрдгч курсмудын оютнр орҗ чадхмн. Кичәлмүд долан хонгт хойр дәкҗ давхмн. Хальмгин келн улсин оркестр Көтчнрә района Сарпа селәнд одв. Артистнрин концерт бәәрн школын тәәз деер давв. Концерт хәләхәр Сарпан болн хаҗуд бәәх хотнас әмтн хурв. Бәәрн дунд сурһулин учреждения директор Феликс Шарваевин темдглсәр, таңһчин үүдәлтин коллективс оньган хол бәәх селәдт тусхаҗахнь йир байрта йовдл. Одахн «Цуг орн-нутг» Әрәсән этническ көгҗмин марһана сүл девсң төгсв. Жюрин гешүд дууһан өгч, Әрәсән шин регионмудын болн нәәмн федеральн округмудын сән гисн көгҗм шүүҗ авв. Хальмг Таңһчас марһанд «Бамб цецг» государственн ансамблин ятхчнр орлцҗ, сүл девсңд һарв. Ямаран кевәр цуг Әрәсән марһанд белдвр кегдҗәхин тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. «Цуг орн-нутг» этническ көгҗмин марһана сүл девсң Москвад давхмн. Энд концерт болн мөрәс бәрүллһнә керг-үүлдвр болхмн. Марһана сүл девсңд йисн орлцачнр һарв. Хорин артистк Кермен Кикееван келсәр, марһанд ансамбль хальмг болн бурят улсин хойр ду дуулҗ, тогтсн авъясар ду дуулдг авъяс үзүлхмн. Ятхчнрин ансамбль бүрдәх седвәр Пётр Надбитов өгсмн. Өдгә цагт коллективин саңд келн улсин болн талдан янзта дуд орс, хальмг болн бурят келәр орна. Дәкәд болхла ансамблин зурад дуулдг көгҗм икдүлх зура бәәнә. Шишлң даалһврар ансамблин зурад Дальневосточн федеральн округин ду дуулх даалһвр ирсмн. Марһанд дуулхин төлә ятхчнр Бурятьд олн әмтнд тааста «Адушанай» ду шүүҗ авсмн. «Бамб цецг» ансамблин ах хормейстр Майя Батутемирован келсәр, Әрәсәд кесг зүсн үүдәлтин марһас давҗахнь йир сән йовдл. allcountry.ru сайтд мөчн сарин 1 шин күртл хәләһәчнрин мөрә авхин төлә дууһан өгтн гиҗ артистнр үрвр кеҗәнә. Мөчн сарин 2-ла Культура.РФ сайтд 18 часла концертин шуд эфир болхмн. Аҗин Светлана, Катнана Буйнта, Кажинбан Анатолий. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар нәәмн аюлта йовдл учрв. Энүнд һурвн күн әмнәсн хаһцв, 12 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 22 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн һурвн иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургин янзар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 2152 шиидвр батлв. Ростовск областьд тогтсн авъясар СССР-ин спортын мастер Николай Курбатовин санлд нерәдгдсн гирин спортын марһан давв. Энүнд 100 шаху спортсменмүд хурв. Залус болн үйин наста баһчуд 5 минут регламентәр чееҗәсн хойр гир түлкҗ, күүкд гир өргҗ дөрлдв. Хальмг спортсменмүд сән үзмҗ үзүлв. Негдгч орм Байрта Сарваева, Аюка Мучкаев, Бадма Сарваев, Александр Бирюков болн Басң Кедеев авцхав. Хойрдгч ормд Михаил Инджиев һарв, һурвдгч орм Шамиль Магдиев эзлцхәв. Волгоград балһснд «Сталинградын кубок» нерәдлтә цуг Әрәсән марһан кикбоксингин К-1 болн фулл-контакт янзар давҗ, ФСБ-н региона заллт бүрдәд 105 җил болсн өөнд нерәдгдв. Эн дөрлдәнд орн-нутгин 19 регионмудас 500 һар спортсменмүд ирҗ орлцв. Хальмгин кикбоксермуд Темир Лиджиев, Данир Хулхачиев цаһан мөңгн медальмуд авцхав. Бата Адяев болн Николай Манжиев күрл медальмуд шүүҗ авцхав. Күндтә телехәләгәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.